Lampuna, teman-teman, ada lampu-lampuna dan apa di itu kasih menarik ki menurutku. Tuh. Warna putih lagi. Warna hitam iya lebih andalanku, tapi apa di? Lebih iya, iri doang lah, suka ki warna putih tuh. Kalau dia apa itu bisa maka, kalau tidak, na patuntung lagi, na sari kebagian na di sore hari. Nomor itu. Oke. Kira-kira kalau kupake bagaimana? Ya. Kaki, ya, kenu nanti. Apa kah? Kemae jako, ku jako, kusuruh tette ko kemae. Saya kira dari nukasih, Mak. Saya kira dari tadi nukasih ma, nukasih ma, kusuruh pegang panu. Kalau di mulut suruh pegang atau suruh makan? Jadi nanu deh. Kau ke mama kau senang pena punanya ki. Lah, bayarin ni. Eh?